Nah, Tim, kiro-kiro, Tim, selamo kamu begawe ini, kiro-kiro kejahatan-kejahatan yang mungkin ngeseli, eh, yang ngerugikan di jalanan, kiro-kiro kejahatan cak mano lah? Yo, ado macem-macem kejahatan. Ado yang namo ke bajing loncat. Nah, ngomongi bajing loncat, Hah? Tim. Bajing loncat itu, ado dak pengalaman Katim selamo, apo, selamo begawe itu, eh? Iyo. Ado dak kiro-kiro bajing loncat yang ketangkep? Ado, banyak yang ketangkep, yang sudah ketangkep. Dan itu, apo, langsung diproses? Diproses sesuai dengan hukum yang berlaku. Kiro-kiro, Tim, apolah, Tim, yang wejangan Katim nih untuk kawan-kawan di jalanan dan jugo untuk para pelaku bajing loncat? Nah, ini buat para bajing loncat ini. Dosa ke galak kamu nak naik, apolagi naik mobil pucuk truk yang di pucuk puso itu. Kalau supirnyo gilo, kamu dibawanyo kebut, kamu nyampak dilindes truk, ban truk. Apolagi sampe dibawanyo ke daerah Jawo sano. Ongkos dak katik, nah, itu kan ngerugi ke sapo? Ngerugi ke banyak uwong. Nah, sikok lagi, galak di lampu merah. Nah, minta-minta. Kalau memang nak minta duit, dak boleh mak itu. Idak akan caronyo macam itu. Itu dak bagus. Apolagi sampai ngembek HP wong, apolagi make senjata tajam. Nah, kau kalau lah tangkep polisi, berurusan dengan Katim kamu, eh, bakal nian. Malah ditangkep polisi. Jadi berhentilah gawe-gawe buyan itu. Itu buyan gawe mak itu. Sampe nak ngembek barang di pucuk truk. Nekat nian, Tim, eh? Ah, nekat-nekat nian. Sayangilah nyawo kito. Masih banyak rezeki di luar sano yang lebih halal. Ngapa, Bang? Ngapa, Bang? Hah? Celangak-celunguk, celangak-celunguk. Ado masalah apo? Aku ni sir dengan Nanda. Nanda yang mana? Kamu tahu dak sama Nanda? Nanda yang di balik Pak Limo ni, bukan? Apa yang tukang cilok di Simpur? Nah, itulah. Oh, itulah. Nanda, namonyo Nanda Dadidut. Ya Allah, Bang, dari namanya bela sudah. Nama becek itu. Iyo. Bu, tapi budaknyo, bu. Mati mata hilang. Mantap. Mantap barangnya. Bodinya. Bu. Wah, loros bae. Wah, ngapa triplek? Tapi aku sir, oh, cak mano caranyo, oh, aku supaya galak? Kalau masalah, kalau masalah ini, Bi, kasih solusi, Bang Amir, Bi. Solusi sekarang, nah, cewek tuh hobi lanang berseragam. Kasih dulu, berseragam. Sebentar, sebentar. Aku juga dak pasti dia tuh cewek apa idak, eh. Coba kamu cek dulu. Kalau dak salah di Facebook dia tahun 2001 kemarin dia tuh lanang. Cuman kemarin di Instagram cewek dia tuh. Dia pernah ke Thailand dak? Pernah study tour. Nah, sudah, Bang, ini, Bang. Tony ada solusi, Bang. Ada solusi kalau hidup ini, Bang. Kamu jadi polisi, weh. Nah, cak mano? Polisi. Aku dah tuo. Mano pacak lagi nak jadi polisi? Kamu kena mece bae. Bisa apa? Bisa. Tapi bajunyo, Jok, baju polisi. Kate duit aku nak beli di Cinde. Jadi polisi gadungan bae, jadi intel. Intel, intel. Man intel tu, Bang, kate intel baju seragam. Yo, baju bebas. Bebas. Dia kan di lapangan mainnyo. Jadi asak diomongi, "Man, baju seragam kakak, kakak ni intel, Dek." Nah, intel, Dek. Lagi nyamar kakak, nah, lagi nangkep penyelundupan belut. Ada apa itu? Jadi cak ni aku ngakunyo. Yo. Dek, kakak ni polisi. Nah. Intel. Yo. Nah. Asak ditanyonyo, "Intel yang Celeron apo yang apo?" Itu Pentium Intel berapo? Itu bukan itu, Bang. Intel tu yang make telok apo idak? Mi. Oh, mi telok. Nah, itu. Iya, iya. Aduh. Maaf, maaf. Ada lucu tuh. Iya, iya, iya. Jadi, aku ke rumah Nanda. Nah. Aku, "Dek, apa kabar?" Bla, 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 gitu ya kan? Yo, yo. Kakak ni polisi, Dek. Wow. Ceto dio galak. Enggak, Bang. Galak, sekarang ni cewek seneng yang berseragam, Bang. Nah, langsungnya, nah, langsung, nah. Set. Ya sudah. Itu, Bang. Udah lah, kami ikut lah, kau tuh ikut jalan kami. Ya sudah, kalau cak itu. Kami dak pernah nyerumus ke kau. Aku nak ke rumah Nanda dulu kalau gitu, eh. Rumah Nanda di mana sih? Kamu jadi Google Map. Aku ketemunyo kemarin itu waktu beli cilok di KM 7. Kamu telepon be, pasti dia jawab sesuai ini lokasi. Oh, ya sudah kalau mak itu, eh. Aku berangkat dulu, eh. Oke. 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 Bye. Sukses, Bang. Pasti bisa. Eh, sana. Ya, es bonbon buah kecapi. Cakep. I was born to make you happy. Sombong amat. Eh. Apa sih masih ngejar-ngejar aku? Dek, kakak ini masih pengen jadi cowok adek. Cowok? Tampilan mak ini cowok. Apa, Dek, tampilan kakak? Biaso bae. Masa depan aku suram, kakak ni. Oh, kau ngomong ke masa depan. Kau dak tahu, Dek. Kakak ni sekarang lah begawe. Apa dio? OB? Uh, lemak bae. Polisi, polisi. Sombong amat. Intel, intel kakak ni. Oh, kalau intel tu dak kate, Dek, tempat-tempat tugas. Pokoknyo di mano ado situ kejahatan, di situ ado kakak. Seragam cak ini. Iyo, bebas. Masyarakat be kakak layani, apalagi adek. Gitu ya? Oke, ye. Kakak ni ngebet. Kakak. Ngapain di sini? Kawan aku. Polisi. Polisi. Coba tegak dulu. Tegak, tegak. Ngapa, Kak? Ya, tegak dulu siko. Nah, hormat siko. Hormat, hormat, hormat. Bagus kan, Kak? Yo. Polisi. Iya. Polisi mana? Dak tahu, Kak. Liting berapa? Liting dak tahu aku, Kak, kalau liting-litingan. Nah, mati aku. Beres kau ini rupanya. Weh, kau melo aku dulu. Ke mana, Kak? Ngopi bareng, ngopi bareng. Ai, lapang caknyo ni, eh. Lapang, lapang. Gara-gara ide kamu ni lah, nah. Tebuang nih aku. Tangkep polisi aku. Kamu berdua, melu juga. Jangan, jangan. Nitip bakal kami, Kak. Oh, iya, iya. Oke, Kak Eri. Oke. Makasih, Kak Eri. Woi, weh. Berhasil gitu. Kak Eri, nitip bakal kami, Kak Eri. Wuh. Mantap, Kak Eri. Tim, beli HP bekas curian kito keno. Keno. Kan kito tu banyaknyo cak kito ni pengennyo HP yang murah, spek tinggi, gitu kan? Awet, gitu. Awet, kan? Benar. Akhirnyo beli yang black market. Nah. Yang idak kate cukai segala macem itu, Tim. Itu cak mana, Tim? Iyo, tetep melanggar itu. Tetap melanggar. Karena kan negara kito dirugikan. Jadi tetep kalaupun ado yang barang macem itu, dak usah kito beli. Bila perlu kasih tahu pihak yang berwajib, biar ditangkep. Karno apo? Yo, negara kito rugi. Lemak nian negara wong. Iya. Nganter ke ini, dak kate cukai beanyo. Nah, jadi, izin masuknyo. Nah, jadi yang model-model mak itu laporkan, mungkin kagek ado pihak berwenang yang ngurusinyo. Ngurusinyo. Kalau kito galak denger pembunuhan itu kadang miris, kadang masalah sepele, kadang pernah kito denger masalah omongan. Kadang wajar, uji wong itu tuh, lidah itu tidak betulang. Jadi mulutmu kadang harimaumu. Tapi kalau kito berpikir yang positif, kito kan biso saling maafke. Tidak harus dengan kito mbunuh wong. Apolagi sampe pembunuhan itu berencano. Kito ribut, kito balek dulu ke rumah. Kito ngembek piso tadi. Kito bunuh wong itu, kito tusuk. Itu yang dinamoke pembunuhan berencano. Hukumannyo pun idak tanggung-tanggung. Tuo di dalam sel gitu. Jadi berpikir yang positif, hadapi masalah ini dengan hati yang dingin. Apolagi gawe kito nak bebala dengan kawan dewek. Rezeki itu dari kawan tulah. Jangan siru nian. Kagek pecah sikil. Nangis.